A ciɛ dɔ̱r i̱ dan ŋa̱ dɔ̱ŋ kɛn ɛ ba̱ny piny ŋa̱ cä lɛ cu jiäk lɛ. Kɛ nya̱a̱ dämi lo̱k kuën. Ɛ nya̱ tapä. Ŋuc lɛl tämɛ nya̱ tapä. Kiɛ go̱o̱r ɛ dhol tɔt ɛmɔ ma lek picture ɛ dhol da̱ŋ wan te kɔn. Ɛ? Baba, duundɛ lo̱o̱ mi cɛ rɔɔdɛ ti̱i̱t bä man nɛ cɛ kɔn. Bɛ la dhiec jɛ. Liŋ ŋän ɛn gɔaa. Ɛ cɛ gɔaa nya̱a̱dä. Ci rɔ nyoth, ci rɔ nyoth ni diaal cä ŋa̱c nɔ puɔ̱t kɛ kɛn dhɔɔl. Ni tämɛ gat ɛmɔ pä liw a wä dhɔɔriɛn. Wi̱c gat na thiec piɛm jɛk nɔ. Ɛ? Jɛn nɔ tämɛ wä duel wä nɔ bi kɔm bi wä nɔ bi nyuur kut ɛ gɔaa tëë mi go̱o̱r ɛ bä lät jɛ. Gat lɛ pɛth nɛmɔ. Bi no̱o̱ŋ raar kɔm nɔ nya̱ tapä. Nyuur wä nɔ. Car ni bi rɔ pal piny bi te la nyaatdä, nyaatdä kuc. Ɛ? Bi ciɛ nyɛr kɔŋ wä ni mi nyɛr ri̱c ni ku. Ɛ nya̱ tapä. La ŋän jaŋä kuth rɛy lɛ bä. Kɛnɛ ma ji̱n ŋän ci ji̱n ni te. Te jäl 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 jɛ yɛn ŋä pär kueth ŋä dee ŋä pär kueth ni baŋ la ŋä tɛm dee la dee wä ben ŋä. Cäŋ ni wä kuën dhar bi ca jɛ dɛp lam dir biet kɔ ba wä ji̱ nyam wä ba kuën ji̱ wun kɛ wan ŋän cä go̱r kuën dhar ŋän cä kiɛ wä dhɛl ŋä dämaar ŋuɔr mi rɛy kɛ mi ti. Ɛ gɔaa wä ci ku ci wä puɔ̱ny nɔmɔ ji̱n puɔ̱ny du bi kuɛn ba i̱ kuɛn ni nɛy. Ŋän cä go̱r kuën. Guic ri̱n ni ku diaal wä ni mi kɛn diaal ca kɛ kuɛn, tëë tha̱a̱ŋ kɛn te ni kɛ gaat da̱ŋ rɛw wä ni gaat da̱ŋ diɔ̱k. Baba kuɛn cä la bɛ cok kɛ. Kiɛ wä dee wä dee wä. Mɛ du mɛn dan kan kuɛn. Mɛ ca kuɛn ca ŋɔŋ ni ŋä ma ca car wä ca kuɛn kä ŋän mɛ kan ya car kuɛn baŋ kuɛn dee rɔ dee kuɔŋ ŋän. A ci go̱r bia pan ni nyaatdä. Bä dɔŋ nä. Ma ji̱n mi la ducä ŋɔŋ. Kɛn dee ji̱n mi ca i̱ kuɛn ma dee gɔaa wä ku ti kɔn ca ŋun kɛn kuɛn ku tɔ dee bi kuɛn ciek dɔ̱dɔ̱ŋ. Ŋi̱c muɔɔr cɛ jiɛn. Mar cɛ jiɛn mi jiɛn ɛ ciɛn. Muɔɔr ɛ wi̱c yɔ̱ŋ jɛn cian ler mi nan te jɛ gɔaa ni wä kɛn ɛ cal duŋ mi ɛ cal dee jiɛn lɔŋ. Ko dee te riɛk min cuɔl ɣɔn nath. Di jiɛn wurumɛ, jiɛn wurumɛ cɛ dee ca muɔɔr kɛn dee palɛ. Ci dee kuɛn kan ŋu wä kuɛn jɛ ŋum ci nɔ. Cɛ duɛr loŋ ko cɛ kuɛn. Ɛ ba i̱ kuɛn, ba i̱ kuɛn lakin wun ti jiöt kɔn dee wä thɛt kä dee wä thɛt ni jiökä. Ci jɛn kuɛn an la jɛn kuɛn ji̱ ram kɛ lakin bi ben cäŋ wan kɛ ni ram thädiɛ kɛ dee cäŋ wä cäŋ in rɔt kɔn dat rɔ dit na win na ba ram kuɛn wan cɛ gɔr kuɛn. Wan dee wä thɛt ni jiökä ŋä. Cɔl gɔr ma i̱. Ɛ nya̱ tapä, mɛ nen bapä duɔ̱n jiök. Ram mi ci ram mi pɛth dhɔaarä ŋut di kuɛ jin. Ai. Bi dɔŋ dhɔaarä jin. Bia thar ni jiäkä ci bi li jiɛn bi wut dɔŋ mi lɔ thädäkä. Ɣɛ la rɔ ji tiaŋ ruaŋ tiaŋ baŋ kuɛn ko go̱r ŋän. Ciɛ cuil nya̱ tapä, no, ciɛ cuil. Reason diɛn de thin dɛ kun ji̱n kuɛn ci nɛ ma de ci jɛ de tiaŋ te ruɔ̱ŋ lɛ lɔŋ. Kä luɔt ciɛ ŋu? Luɔt ciɛ ŋu? Ciɛ bɛ wut thädäkä nya̱ tapä. Jɛn ma da jɔn mi ci ci jɛn ni. Kur kurot jiɛc wanɛ mɛ jiɛc ni tämɛ ci di cot ni kek jiɛc jiɛm. Ci gɔaa ni wä duŋ mi ca ci cak la dhol dee ŋa̱c ni wä thɛlɛ nyal. Na kula bakɛ kuɛn ni baba ɛ kuth yɛ ŋɔak kui̱ ŋɔak gal jɛn te rɛ ca baba ni dial te kɛn man ki cak ni wä ti kɛ gua̱n ni cɛ mɛ kun na kuɛn baba. Kare. Ma ti mi ti tɛŋ ci ben wä di ma ti ci ben kile biaŋ ma. Ma ti tɛŋ kare bi ma ka ca wä tim ca wä thar ma tim da ro ma. Ti ci je gat gum ni le ma. A kare ma ki me ju ji ŋuak ma lil kɛ gua ma dɔŋ ban ba ma ka ca pat nyam. Kɛ me ci jo ma je lo ye dere ba lo ki ye bu lo. Kɛ ne me lo gat gum ni le ma. Jin ku ji lo. Ɛ kɛ biɛl bi luɔk di ma wan dee ma. Ɛ jɛ nɔ run ba ku bɛt gua. Yinen. Gaw. Win in dhɛr. Kɛ ya ka kar bɔmbɔ. Ai di di. Ɛ yɔn. Ma wek gɛl. Ma dɔm yi try de. Yɛn na kɛ kuɔn. Ma ispɔn de wa jɛ yɔ. Jam in gan. Ma ispɔn ma jam bɛt in ma. Ma mi jiaŋ ma. Na de ŋa boro re ma. Ka mu ci ro di ro kuɔn. Ma jɛ bet piaŋ ma ka tiam da ro ma de ne tu mi ma ba tiam da. Ka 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 ka. Tiam go ro de si ke. Kɛn ni sorry for interruption. Tɛ mi cɛ jɛ kɛ jɛ dup bɛ ti kɛ piny la na mɔŋ ni gua jɛ ni thin bar nɔ lɛ mi. Mɛ goro dɔŋ de ti tɛ kɛ nyam mi ci liŋ kɔ ki. Nyam o nyam mi ci liŋ o nyam mi ci kɛ pɔny kɔ. Lakin ɛn kanɛ ŋa̱c gɔaa dɔ̱ŋ diɛn gat mar diɛn ŋa̱c dɔ̱ŋ ciaŋ dɔ̱ŋ ti. Tëëkɛ ram mi dɔ̱ŋ dee ŋa̱c nyam ni. Wah, ma nyam ma ŋa̱c ma. Nyam ma gua̱n gak ma gua̱n rol mi. Ni ɛn gua̱n dhar ci ŋuaŋ ɛn kɛ cieŋ kɛ. Ma ni nyam dan ma ni gua̱n. Ci gua̱n a go̱o̱r dee gua̱n kuɛn bat luk a kuɛn i̱ jɛ. Gua̱n a gur ji̱n di rɔ gur cieŋ. Bat cieŋ nɔk dee jiɛn cieŋ dee rɔ gur cɔk. Gua̱n ca ŋut a ŋɛt bä dee gua̱n dee kuɛn luk a jɛ. A lo da̱a̱r bɛ jɛ lɔŋ nyam dan. A jɛ lo thil ŋu. Ma ji̱n mi ji̱ ram mi kuɛn mi gur kuɛn. Bä diɛ wan. Mi a ŋuan ba cɛ ŋuan mi ci wä cäŋ ci muɔ̱n a gur tiɛn. Diɛ kɛ dee kam ji̱ cɛ kɛ dee luk. Okay. Dee nyam a ki ciɛ ni ciɛ reason kɛ tin bɛc kɛ ciɛ ni ciɛ kɛ lat. Dee kuli ciɛ nyam a cɔl yɛ di? Oh, ca nya̱ tapä. Oh, nya̱ tapä. Oh, I remember that lady. Nyam a sometime tëëkɛ guar la cɔl a boss lady. Lakin ca reason dɔŋ cɔl yɛ boss lady ca ni mi da jɛn duɔp gak. Ci dɔ̱ŋ tini nyin kɛ yio̱w. Ɛn ba ɣɔn mɛ bi rɔ lɔŋ kä ba lɔŋ mi wa wä kɛn yik da̱a̱ lat kɛ kɛn ni dial kɛn ni bɛ kup lɛ. So ɛn, thank you for your response, guys. Ɛn gua ma bi ɣɔn ma gua bi ɣɔn dɔ̱ŋ bɛ rɔ luk ti ma. Yeah. Ko ti dial a ɣɔn ni ka. Ci kulɛ dot ci ŋu ko jum nan ɛn diɛ bɛ jam. Ma diɛ bä ben nyɔk lɛ ma. Ama cukɛ lɛ kuɛn wä ban kɛ lɛ wä jɛ. Alo tiɛm ni kɔn diɛ ba thaŋ kɛn mat. Ɛɛ jɛ. Adi. Alo. Adi tɛdiɛ. Ya bud. Na bud ni ŋa. Tɛri mal ya. Ɛmɛn ni television. Tɛri kɛ pi̱c dɔr nɔ. Oh, dɔr kɔn pany. Lakin ren yan kɛ kɛ jɔk cɛ. Okay. Tɛmɛ go̱ro̱ dɔŋ di thiek kɛ. Wurɛ ɛn tëë mi ŋɔ̱ŋä kɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ ta̱a̱ kɛ gua̱a̱r kuk kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee thiek kɛ tëëkɛ nyam mi cä lɔ nɛn dhɔr. Ɔ guur go̱r ɔ, go̱r ɔ bi kuɛn. Gua̱a̱r go̱r ɔ dee. Kä nyam mi cɔw nɛn dhɔr, nyam mi tëëkɛ thar mi di̱t inɛ la ku tëëkɛ thok mi yan. Nyam mi cɛk cɛk mi juic lɛ lɛri la da̱a̱n i̱ mi jɛn kɛ riet ni nɛn. Nyam ŋa la di jɛn nɔ? Hey. Nyam dɛn. Ɛn cɛn ŋäc ɛ nyam lakin ɛn thiec ni ji̱ kɛ ɛn ti cɛ fall in love kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ cɛn. La dee gɔaa. Okay, kɛ ɛ ŋut ya kulɛ luɔk kɛ dɔ̱ŋ dee mi ci nɔ dee pen gua̱r walɛ dee gɔaa lɔŋ dee gɔaa lɔŋ dee. Tɛmɛ ŋi̱c yɛ ko wa nhok yɛ duŋ nɛn da̱r ŋi̱c yɛ gatɛ. Tɛmɛ ci kɔn ta̱a̱ in bi lɛ wee lɔŋ guur mi cɛ guur ko bi kuɛn ŋi̱c yɛ. Ɛn tɛmɛ naŋ ni cäŋ nyaat ca cäŋ ca li̱i̱p. So ka ku pal yɛ. Yɛ ta̱a̱ lɔk. Ala bɛ ala mi wa wä lo̱k ɛ duŋ tɛr kɛ da. Ɛ ba duŋ. Cɛ göl nyaat. Nyat wa kɛ nyaat mi capsule kor. Tɔɔrɔ ala. Mɛ kɔŋ ni ban wä ɛn kɔn jɛ mi nɛ ruac. Do la dia dɔl ni wala jɛn ta̱a̱ tɛ ji̱. Malɛc. Ɛ? Malɛc. Jɛn ta̱a̱ tɛ ji̱ mɔ. Malɛc ɛ mɛl di lɔac dɛ kɛ nyaat du ci yɔ ŋa̱t du. Ɛn ɛ malɛc. Ɛ nyaat dɛ. Ɛ nyaat ta̱a̱ bä. Nyuur, nyuur gɔ. Ɛ? Nyaat ta̱a̱ bä. Alo ci ruk lɔ gɛr ci la nyal muc cɛ ku gɔaa pany. Tɛ gat mɛ ŋi̱ jiɛ. Jɛn gat rɛ no̱o̱ŋ ŋi̱. Ŋi̱ bia ta̱a̱ ruk lɔ pa̱a̱n na. Jɛn wä lɔ. Ŋi̱ no̱o̱ŋ mɛn cɛ mɛl ino̱o̱ŋ mɛn gat ay nuaar wä lɛ. Bam. Ɛ? Lam rɔ lɛ na pil la nyal. Tɛ go̱o̱r rɔ ji̱n gat mɛ bia lɔ rɔy gɔaa. Ɛ? Mi cia ruac gɔaa mɛn dee gɔaa kɛ nyaat dee nyaat tap bä. Ɛ? Dee ben ba̱ny piny ma gat dee. Ɣän ci nɛn nyal. Anɛn. Wi̱r lɔ pal pɛn lɛ. Lakin gua̱a̱r go̱o̱r kä kɛn community mi a puɔ̱ny mi a cak jek cok. Tɛli ŋɔ go̱o̱r. Ca go̱o̱r duun in diaal. Go̱o̱r. Cɛ i̱ go̱o̱r kɛ kɔr pɛn dho̱ŋ ŋuan lakin kan cɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ ti thi̱n. Ɛn cɛ tek mi cɛ nhɔk ji̱ ni ɛ kɔn ni ni cɛ wä. Liŋɛ yɛ ji̱ nyam la nyieny kɛ wuni kɛ nyieny kɛ gua̱a̱r ala gua̱a̱r dɔ̱ŋ ti thi̱n ji̱ ram mi dɔ̱ŋ ci rɔ rial kɛ. Whereby cäŋ ji̱ ran ji̱ kuɛn one day. Thilɛ cieŋ mi dɔ̱ŋ dee dee lo̱o̱ wee dɔ̱ŋ dee ji̱ lo̱o̱ puɔt gua̱a̱r dɔ̱ŋ ti thi̱n. Ciaŋ mi ci ni mɔ. Ca nhɔk kä ji̱ cäŋ ni mɛ liɛŋ yɛ cieŋ ni yɛn kɛɛl yɛn gur yɛn da̱r rɔ. Ba nhɔk kä ben naŋ gua̱a̱r dɔ̱ŋ ta̱a̱ thi̱n kä bi gur bä lo̱c jɛ ciek. Gua̱a̱r yɛ jɛ mi pin de ciek wä ta̱a̱ thi̱n. Ya la tuɔɔk kä gua̱n ran la kuɛn kä tin da̱ŋ la nyiŋ nya̱a̱ dee. Mi cɛ inɔ ko dɔŋ ben naŋ dhɔrɔ gua dɔŋ ta̱a̱ thi̱n ci gur cɛ dee lo̱c cieŋ gua̱a̱r mi dɔŋ mi thil kɛ mi cieŋ ɛn kɛɛl kiɛ ram mi dɔŋ la ciek. So ɛ jɛn inyuɔth ko mi cɛ inaŋ dee gur dee ciek dee lo̱c dɔŋ cieŋ ko jɛ ram mi dɔŋ dee kɛn ko lo̱c cieŋ kɛɛl. Lakin ŋan cä go̱r ku. Ɛ ŋäthi. Cä go̱r kuën. Bi ŋa̱th a ŋäc ŋa̱th. Cä go̱r kuën. Okay. Mi ji̱n ram dɔ̱ŋ ci bi go̱r kɔ dɔ̱ŋ ba i̱ kuën. So, loni video lo car. Thilɛ nyam mi dee lar ɔ dɔ̱ŋ ca kuën. Kɛn ji̱n source of income kä ta̱a̱ community kä. Ɛ jɛn kuën jiɛn an wa lat na cäŋ ran. Kä ciek lat ɛŋu? Hey. Ŋäc cä dee wä nyuur. Wä nyuur. Kua lom na di̱n ŋän thadɛ thadɛ wa ni guar ŋän a tɛɛ thadɛ di̱n dee ŋän. Di̱n ŋän a tin wä ŋä thadɛ ba. Wa i̱ wä thadɛ. Okay. Mi daa ji̱n kui̱ thadɛ ben i̱ go̱r an ti. Hey. Ŋäthä kɛ ɣöö dɔ̱ŋ jɛn first time ɔ dɔ̱ŋ biɛn nɛn kä ta̱a̱ dɔ̱ŋ cä liŋ ji̱ liŋ ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱m mi dɔ̱ŋ ŋa̱cɛ ɣöö mi ran ni naŋ dhɔrɛ thilɛ kueth mi dɔ̱ŋ dee ben. So jɛn dɔ̱ŋ cä nhɔk kɛ jɛn dɔ̱ŋ cä lat ram la guur. Whereby jɛn kualɛ ben gua dɔ̱ŋ ti thin ti mi wä rɔɔdɛ wä jek ta̱a̱ mi gua mi dɔ̱ŋ bi nɛ mi̱i̱t kä bi nɛ ko̱ ruac. Kɛ mi wä wä te gua̱a̱th kɛ la ɛn kɔn ji̱ ba rom mi nyɔk ɛn gua dɔ̱ŋ cä ben thin cä ben kɛ ta̱a̱ mi tɔt ba mal wä jɔk ɛn bä ben nɛn ji̱. Ŋa̱cɛ ji̱n nyam gɔaa ti thok mi yan ti kɛ wäth ti puɔ̱ny dɔ̱ŋ kur a la go̱r la lot i̱ kiɛn ti diaal dɔ̱ŋ dee ciek dee ran cieŋ kɛ kɛ cuɔ jɛn jäl kɔn kɛ nɛn yɛ. Min ɔ kä ala nyal mi dɔ̱c ŋa̱t ikɛ nɛn kä jäl kɛ kɛ cɔw dɛn ŋi̱i̱cɛ. Ɛm mi gɔaa ti lɔ ala jakiɛn mi lo̱n ɔ jal ɛ gɔk guiec ji̱ la nɛ kɔc ji̱ jɛ jɛn dɔ̱ŋ bä la̱r ji̱. La̱r ami tëë nɛ jɛn guun ɛ. Baba dee na ni gɔn dee ni bä ga̱a̱c di can a no̱ŋ ni na cäŋ ma.